Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi tu den Ingii baala fu u, u á e feegete den, a u anga den de ya, odi, ala anga ala den kabiten fu den, anga ala den gaaman fu den. Den sama di lasi wan sama fu den, oho, a nái kaba. Gaan dyuman di e poti de. Solanga goontapu de, a o tan so. San u mu abi, na yeepi useefi, hala useefi. Te u go a useefi, na paiman u e pai. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den kon opo tapu den futu kon wooko enke fa den be gwenti. Arkiman, den dei ya, da u e yee sani. Arkiman, mi o taki en namo. Ná betee mi betee moo sama. Ma di mi ain kiin, mi be taigi u kaba taki, a ini mi mma mi lolo. Da mi be yee a be e taigi den umanpikin fi en, den tu di a be abi. San de leli ya anga san a wefi, san de leli ya á de moo. Da a be e taigi den taki pikin, te yu o teke wan man, yu á mu luku na moi. I mu teke wan man di man solugu yu. Ma fi i sabi taki yu á wani wan man, a gi i wan sani, yu á mu teke. A gi i wan moni, yu á mu teke. Bika yu á wani a man de. Arkiman, na so a kweki mi. San a mma ya taigi u tu, a taki san ná fi yu, yu á mu wani en. Efu wan sani de i si en ná fi yu, ná teke en. Arkiman, na so u kweki, na so u e go, mi be taigi u kaba taki a ini a taa programa taki na san i taigi i pikin. Arkiman, da a nái go nanga moni wawan. Tide nownow u e si politiek partij e opo, den e kon meke popokanda. Arkiman, da i abi taa sama di mu gi voorbeeld. Da yu e yee taawan e taki taki, te den sama kon a yu, gi yu a moni, teke a moni da i nyanmi en. Ma yu á mu stem gi den. Arkiman, mi di sidon ya, e taigi i taki, efu yu á wani wan sani, yu á o du wan sani, ma a sama e gi yu a moni de fi i du a sani de gi en, no teke a moni de. Arkiman, no teke a moni. Sabi taki fa ai gi yu a moni de, a fi i mu du wan sani gi en. Ma i sabi a ini yu ati taki a sani di mi e du ya, di ai akisi mi ya, di a o gi mi a moni de, mi ná o du en, yu á mu du en. Dati na a, da a ná politiek wawan. Omdat te i teke en so, i gwenti en, na san konkoni lobi, a dati e lebi en tifi. Arkiman, te i go so, da yu o go e si den sani ya normaal. Da alwasi pe i go wooko, da yu o si taki alwasi mi á wooko a wooko, mi á du a wooko, mi e teke a moni fu soso. Ma mi nái du a wooko. A dati o meke u e si den politiekman di e go sidon ya, lantiman ofu sondee lantiman, somen wan fu u ya, u e teke a moni, ma u nái du a wooko di u e wooko. U e teke a moni, u e nyanmi a moni, da yu e meke wan poli sani, i go i kaabu wan pasi, i teke somen moni, wanten yu e go taki, mi ná a toobi, gi mi a moni, ma mi ná o du san mi e du, a so ai go, a so ai kweki. Dus meke u á kweki moo, meke u á go taki moo taki u teke a moni ma yu á mu stem gi den. Omdat ná stem wawan. Na wan ai go doo, yu seefi luku. Di den seli Yesus. Di a man de, Yudas. Di a seli Yesus fu a moni, di a tyai a moni go gi den man baka, di a abi spijt fi en, den man taki a moni ya u á wani en moo. Ne ai iti a moni de gi den. Den taki u á e teke en moo, na sondu moni. Arkiman, dus fa u de ya, sabi san yu o du. Sabi san yu e taki anga yu mofu, sabi fa yu e kweki yu pikin. Want efu yu kweki a pikin so taki a teke, da i nyan, da yu á du san den mu akisi yu. A so yu e kweki en. Te a o go wan bedrijf, a o teke a moni, ma a nái wooko a wooko. Arkiman, da u e si tide, da te i luku, da mi be taigi u kaba, wan filosoof be taki taki, yu á mu libi fi yu abi spijt, man. Arkiman, i mofu, i yesi anga i ain mu si, i mu yee, i mu taki. Arkiman, da na a dei tide, te i de na wan se, da arkiman, da yu e yee fa mi de ya, te mi o kosi politiek partij sama, Mi o kosi den a den beleid. Na a beleid san den e voer mi o kosi, arkiman, ma fu kisi te a taki kai a taawan nen, ne e kosi na Facebook. E ligeri, e kosi en vies en vuil. E kosi te na en mma. En mma di no, kande i no sabi en mma. En mma di noiti abi te maken anga sani ya. Kande a politiki seefi, yu abi pikin ya, i du sani, en mma nái wani yee sani fi en bika ai du ogii, da yu e komoto, da yu e kisi a mma de, da yu e kosi. We, mi fa Robi, baala, mai de ya. Mi de ya, ne i kosi mi, mi e saandi mi te doo mi mma, mi o feegete, ma mi ná o fergeifi yu. Mi no mu koli yu. Mi o feegete, ma mi ná o fergeifi yu. En i no mu kon leg mi uit taki na podiumtaal. Arkiman, da tide na a dei i mu sabi san yu o taki. Arkiman, da yu e luku taa sama be e kon, da ai kosi a leider fu na dati. Da tide da i de a podium e baasa en. Arkiman, mi kan taigi yu wan sani. Den lobi a verraad, ma a verrader den no lobi en. Leti enke fu a man di i be e kosi de, tide ne i go man na plaka anga en e dyompo. I denki ai biibi yu? I denki a abi biibi yu? Sowan fu den e be luku, ai taki: okei, mi o saka i ventiel dadelijk. Bika fa mi de ya, i no o kon kosi mi, ligei anga mi, da later yu o kon suku fu kon nyan fu mi. Arkiman, da yu e luku, daarom meke fa u de ya, te yu o taki wan sani, kosi sama na en beleid, ma teke a man kosi, ligei, taampu, da tamaa da yu e taampu na a man se de, da yu e du enke yu e law, da a seefi man de e luku yu a ini yu ain. Arkiman, u sabi fa u o tyai useefi. Da i pikin de ape, da ai si yu. Da i pikin, famii de ape, da i san na i waardigheid, pe i dignity de, pe i zelfrespect de. Fa yu o go gi yu pikin voorbeeld? Fa mi de ya, da mi pikin e luku a telefisi, da a si e pai du dati. Sowtu signaal u e gi den sama? Sowtu fa u e voed den yonguwan op? Dati wani taki tide, a sa de ya, tamaa a dyompo go, da u e kosi. I mu si en so, daarom meke fa mi de ya, mi omu taigi mi taki: pikin baala, efu wan uman, yu o go begi wan uman, ne ai kosi a man fi en, yu á mu wani. A soseefi, fa uman sama de ya, ne wan man o kon begi yu, ne ai kosi en frow fi osu gi yu, ná wan bun man. Ai pee fu saka lobi gi yu. Leti enke fa ai kosi yu, a frow fu osu ai kosi, a so a o go kosi yu gi taa sama. Wan man di kon begi yu, ne ai kosi en uman fu osu. Fa a uman disi, fa a uman dati, ma a de anga en, fa a uman tyobo, na a seefi tyobo de, na a seefi tyobo bedi de ai go lolo. Ma ai kon kosi en gi yu, a á towe en. Da i denki, da i poolo, da i fende man. Sisa, yu á fende man, ye. A daarom meke den sama di e kon a telefisi e kosi taa sama, e ligei, e disi anga dati, da disi, yu e kosi a man, yu e kosi a man dda, yu e kosi a man famii, da tamaa da i go plak. Sowtu biibi a man de abi a yu? Sowtu biibi yu e denki en? Fa yu e fii iseefi? Fa yu e fii iseefi enke wan libisama, yon? Mi no man stel mi voor. Mi no man stel mi voor fa yu e fii iseefi. Fa yu enke sani e fii e de, da yu echt yeyeloos. A baala di be o taki, den teke a nen fi den, zielloos. Dignityloos, waardigheidloos. Dati wani taki i ná abi waarde fi iseefi. Kosi a man na en beleid. Kosi a man na a sani di ai du. Ma fu kisi en, teke en mma anga en dda e kosi. Brada, fi i de a mi se de, aluwasi na mi famii, mi o naki yu a i mofu, bika echt waar. En da i no mu denki taki yu o kon, yu o kosi a man fu kon, in mi voordeel, fu kon wini, fu kon, mi mu abi en bun fu mi si. Leti enke fa yu e kosi a man de, di yu o komoto, a so yu o kosi mi tu. A so yu o kon kosi mi tu. Meke u let op tapu den sani ya. Arkiman, ná ala heihei a heihei. Ná ala haha na haha. Da mi e denki a toli fu a dda fu a Yuma Kondee di be e pee mi a doon. A man de na be pee doonman. Ne a teke a doon, ne a o pee mi en kpata kpata kpata, gbidin gbidin gbidin, kpata kpata kpata, gbidin gbidin gbidin, da den uman e bali yei ye. Ho ho, a dda mi e moo ligei. A dda e moo ligei fi i si fa ai naki a doon, kpata kpata kpata, gbidin gbidin, kpan kpan, kpata kpata, tya, a opo anga a doon, a poti en na en mindii. Ala dati san be, fa den uman de, ala den san ai mu si ya, na den uman de e bali. Fa den e ligei, ala den uman e dansi e go. Da a man denki taki a neen den e poolo gi se. Nei, san pasa? Fa a be wei a kamisa, da te ai naki a doon, da en pikin woon, en manpeesi komoto na a kamisa se, da te ai naki gba gbada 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 gbada, da a sani e pii nyaw nyaw nyaw. Da den uman e si en, da den e bali yei. Da i denki taki na a doon di ai pee den e bali so. Ho, na man e naki en namo. Moo ai naki en moo, nyaw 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 nyaw. Te a wan sama komoto anda, a taki: "O, da luku en de." Di a towe en, ai gwe a busi, a wan anda, a de nyan falaw. A gwe a busi. Daarom meke fa u de ini a libi ya, ná ala haha den e bali gi i, da i denki taki na bun yu e du. So yu e, son bali den e bali de, den e bali gi yu omdat den e fende nyan a yu. Den e bali gi yu omdat te yu e solugu a famii. Den e bali gi yu omdat den e fende a yu. Wan dda be o taki te yu abi wenti a ini famii, na nyan. Wentiman e nyan. Dus a so i mu si en. Dus na ala bali di den e bali gi yu na poolo. Daarom meke so i de ya, ne i go a wan peesi, i mu tyeki, i mu luku bun. Na ala sama e meini anga i. Arkiman, fa wi de a goontapu ya, na ala sama e meini anga i, na ala sama lobi yu. Daarom meke wi, efu libisama, da u be mu sabi a sani de taki na ala sama lobi yu. En efu na ala sama lobi yu tu, a no bun. I mus abi sama di i kan, pe i go da i taki ai. A daarom meke fa wi de ya, wi enke busikondee sama, u be mu sabi taki ala u abi wan peesi. U be mu sabi taki ala u abi wan sani di u man du. U be mu sabi taki ala wi di de ya abi wi sani di wi e du. Na tyai botoman, na singiman, na disi. Daarom meke da u no be e go e du a sem sani. Arkiman, busikondee sama lobi a sani de. Efu na podosii a sama e seli, na a wan buurt de, ne ai meke ala den gbalai opo podosii. I no o komoto da i taki a sama de e seli podosii, mi o go du wan taa sani. Nei, omdat ai seli podosii, i denki ai fende moni, da iseefi o go seli a podosii de. O tu, ala di wan osu, tu di osu, soso podosii. Saide u no man ondersteun a sama de, da u komoto da u go du taa sani? Nei. Wi e denki, wi e suku fu bestrijd a dati. Meke wi enke busikondee sama sidon. Meke wi, omdat fu u libi so, da dyalusu na u de. Fu u libi so, da u no o man du sani anga useefi. Ma da wi o si taki ala wi abi wan sani fu du. Ma a belangrijk sani, a moo fanowdu wan, na fu sabi taki fu go fende san i man du. Fu go fende taki na disi mi man du. Fu go fende taki na disi mi man du. Meke wi opo. Meke u no gudu taa sama moo. Meke u no gudu taa sama anga a ampuku pangi moo. Meke u no gudu sabi du a sama moo anga a ampuku wan, wenti. Meke wi enke busikondee sama opo u bedrijf, da di u e du kulturu sani, da u e bai a useefi. Ma nei, Mahabir. A Mahabir. A pangi de a Mahabir. A ampuku patu de a Mahabir. A somoko patu de a Mahabir. Mi e si kaba, mi e si kaba, den taawan, yu o wii wan, o bali taki hei, a sani fu Krishna de na winkel X. A sani fu Krishna de na winkel so, wan wenki. Den ná o kon bai a yu. Den ná o kon bai a yu, bika a sani, a cultuur verbonden. Den sabi san na den cultuur, den sabi pe den komoto. Ma wi, wi du, na anga ala sani wi e gudu sama. Na anga dede wi e gudu den, u de a libi wi e gudu den, ala fasi wi e gudu den. Bika du fu wi, u no o opo wan wenki, da u taki nei nei, meke u seli u koosi, meke u du dati. Nei, a pangi, den be taigi u kaba, a pangi de a Jerusalem Bazaar. A wi e gudu den. A ampuku winti, a ampuku kaala, de na Mahabir. Den sani disi. Te u sabi pe u komoto, da u sabi pe u e go. Ma fu u no sabi pe u komoto, u ná o sabi pe u e go. Arkiman, yu e yee den e taki, Saanan manengee á sabi solugu uman, u á sabi go om anga uman. Wi á sabi, na wetiman sabi go om anga uman. Manengee, Saanan sama nái solugu uman. Arkiman, di mi be sabi sani, di mi ain kiin, te a busikondee sama anga en uman e waka, na mindii boto a uman e de. Mindii boto. Da fa a de na a mindii boto de, dati wani taki na wan teken. Wan teken fu waardering. Arkiman, te wi be abi, busikondee sama be abi tu uman a binnenland, da yu e si taki na tu uman. Yu e si en, den e soi, den e accepteer en. Da te den wetiman be kon ya, da den e taki polygamie. Den e suku fu verander a cultuur fu yu. Arkiman, ma te i verander du fu mi, sowtu wan moo betee mu teke du fu yu? Arkiman, kon, we mi kownu Claus abi buiten pikin. A meke pikin a doo. Ma na du fu busikondee hebi. Somen wan de ya, te yu á sabi, da yu á sabi, ma na du fu hebi. Ma san mi wani kon, ne na a punt ya mi wani kon, taki mi hali en even, ma a punt di mi wani meke, na taki wi enke Saanan sama no, arkiman, a kondee di u de a ini ya nownow, iseefi ai taanga gi. Iseefi ai taanga gi fosi solugu. Da te a Holland man komoto kon, da a kon anga wan 200 euro, da na omen moni ai booko. A o abi en moo mi ya. Te a wetiman kon, di spaar anda omen, teke en vakansi moni kon ya, kon teke yu tyai gwe, da yu o si enke a moo bun ya. Ma arkiman, a geschiedenis na go luku, omen wetiman e teke en eigi pikin meke pikin. Wetiman e teke en pikin sooto omen yali meke pikin anga en. Ma man e go anga man, na a sem man di e de a ini a wan osu. Ma da san yu o kon leki mi e taki wetiman libi bun moo nenge? Omdat bepaalde, mi, na ala peesi pe i go, ala nasi, ala foluku abi en takuu wan a ini. Ma wi enke Saanan sama, wi e meke moiti, ma a libi kon taanga. Omdat te a libi kon taanga, da te a frow si taki i no man moo, da fa buitenlander kon ya, fi yu á luku bun, da a uman di o gwe ya. I sabi omen di den man ya kon, a kon, abi, a kondee nownow, i sabi omen gezin booko? I sabi omen gezin booko? Ma ná wani den no wani. A papa mu du omen wooko, a libi e taanga gi en. A uman e de ape, ati e boon en, taki a nái solugu en, disi anga dati, en doo a, a heri span en, conflict e de, uman anga man e feti. Arkiman, i sabi omen toow e booko nownow? I sabi omen toow e booko? Na man, omdat a uman fii taki a man nái solugu en, a fende wan buitenlander, a gwe. We, vanzelf i go a wan kondee pe a moni fu mi na 1 of 35. Vanzelf ya, mi no man bel faya anga yu. Mi no man compete anga yu, ma na enke nenge nái solugu uman. Ná wani u no wani, a man u no man, a libi kon taanga gi wi. A libi kon taanga, ma en doo uman seefi mu sabi taki a libi kon taanga. Ma uman no sabi a sani dati, na ala uman. Te pina waka na a doo kon a ini osu, da lobi e dyompo a fensee. Te pina waka na a doo kon a ini sei, da lobi dyompo a fensee. A so a kon tan gi wi. Dus somen manengee fu Saanan ya, ná wani den no wani, ma na man di a man. Da te a Holland man komoto kon, da ai kon pee gi i fa geweldig moo den Saanan man ya, en san mi e fende zo erg, den eigi. Mi go a Holland omen leisi, somen wan fu den no man pai yu osu. Somen wan fu den na panti ai panti sani en keti, da a kon a Saanan, da a kon pee bigiman gi u, Holland man gi u, da a tyai yu ede gwe, da a vernietig yu, da a fika yu. Arkiman, daarom mi e denki ete o. Mi e denki ete, mi mma be gi mi wan toli. Mi gaanpa, Kisai, Maamai anga Dakodyo. Da Maamai, mi gaanmma, a be wan moi blaka frow. Ma a be se de fi en so tye tye tye, ma moi uman. Ma gaan uman. En mi opa sikin be bigi. Dan mi opa be abi tu uman. Dan mi oma fii taki a man e tan tere ala sani. Ne mi opa no go anga no wan weli, ne a go suku wan dagu fi en. Fa i kai, di a kai, ne a kai a dagu Tan fu uman. Dus te ai kai a dagu, da a o kai Tan fu uman, Tan fu uman, Tan fu uman. Da mi mma taigi mi taki, mi ouma taki, yee, di a mi ai taki o. A mi ai taki, mi mu tan fu uman. We, mi o soi en. Mi mu tan fu uman tu. Dus a so a systeem e go. Dus ná tide problem bigin. Ma altijd den be suku wan fasi fu los en op. Altijd den be suku wan fasi fu los en op. A daarom meke fa i de ya, te yu o de, efu yu e libi a libi, te i ná abi, a sama mu si taki i ná abi, ma te i abi, meke a merk op taki i abi. Ma bepaalde manengee e giili. Bepaalde manengee e giili. En fa manengee e giili, a so uman sama seefi giili. Ya no mu de taki na altijd na a man mu bai wan sani gi i. A no altijd taki na te i feryari na a man mu bai nomo. I kan go a wan dei, alwasi a wan ondoo buuku, da i taki, baala, luku wan ondoo buuku ya, baala, luku disi. Ma a no kan de taki na wan se namo, na alen nomo mi e kai gi liba. Nei. Kleur en tu, kleur en pikinso. Den uman sama mi e taki, a o kleur en pikinso, a wan ondoo buuku i bai. Da a man e si taki a frow ya giili. Da ai lusu. Ma fi i kon du, yu abi bepaalde uman sama giili. Yu ai du neks, yu ai luku, da na fu a man wawan yu e luku. No, no. Da kande wan taawan di a se de, pe service pikinso. Da yu o taki, ma fa a waka, a man ya, a kiyoo ya nái bai sani gi mi moo. Na bai a nái bai gi mi moo. Na a giili. Dus we taki taki manengee giili. Ma manengee altijd, uman sama abi fi en tu, uman sama seefi giili. Arkiman, na so den sani de. En te wi si dati, da u mu sabi fa we pasi aan. Te u si dati, da arkiman, a wooko di mi e du ya, yu e kon sani fuu teiken. Fa wi enke busikondee sama de ya, soms yu e si, da yu e luku, da yu e taki. Arkiman, a busikondee sama, te a kon a yu, yu e yeepi en. Yu e yeepi en. Ma son leisi, te i taigi en taki, yeepi mi anga dati, so i mu pai mi, da kande i yeepi en, a taki a o kon pai de rest fu a moni, noiti moo. Arkiman, da mi e denki wan, u be de na Yuma Kondee, wan man be abi wan wenkii den e kai Baala Ikele. Arkiman, ala sani be de a ini a wenkii. Ma te eind van de maand, te a man mu go bai sani, da a moni á de fu go bai sani. San i denki pasa? Den yuu ala a sani fu Baala Ikele, ma den nái pai en. Ala teiti Baala Ikele mu go teke sani, bai sani baka, a moni nái doo. Den e yuu den sa, te enke a wenkii kon tapu. En na denseefi sama di e yuu a sani de, na den e go taki baka taki, oho, luku de, Baala Ikele abi wenkii, ma a wenkii nái daai. Baala Ikele abi disi, ma disi nái daai. A sem sama di yu e yeepi de, di mi o yeepi nownow, ne o go taki, luku de, Robi, a man, i man na afukati, ma luku a sani fu mi, i fu luku a wagi di ai rei. Ma i no be denki di i be kon a mi, di mi e yeepi, taki na so i nái pai mi. Omdat te mi go na a tankstation, seefi tank, mi ná o go taigi gowtu taki tamaa mi o pai yu, ofu Sineisi, seni disi gi mi, tamaa mi o kon pai, ofu den personeel o, tide a moni á de ye, tamaa mi o pai yu. Dati ná en sani. Ma yu di e kon a mi de fu ondersteun mi, yu di mi e yeepi, na yu seefi o go taki baka taki, luku de, ai pee, we, a de kon mi yali, ma luku san a abi. A so den sani de. Daarom meke u mu ondersteun useefi. Mi e wani yeepi. Daarom meke son leisi yu e taki, saide busikondee sama nái yeepi busikondee? Nái yeepi, den nái yeepi wi. Den e yeepi u, ma u nái yeepi den baka. U nái yeepi den baka. Di du fu a busikondee sama, yu o wani yuu en namo. Yuu gi mi baa, yuu gi mi baa. Ma te i go na a taa sama, i nái yuu. Te i go na a Sineisi, i nái yuu. Ma saide na du fu wi, a sama di gei wi, namo yu e wani yuu? Saide na dati nomo yu e wani yuu? Yu e luku fini ala sani, fu a sama o seli a nyanyan, mi á taki yee, fu a sama o seli a nyanyan, nyan a sawtu pikinso, o a abi. Ma du fu a Sineisi, i nái go taigi en taki, baya, a nyanyan fu a Sineisi ya sawtu ye. Ma i nái go ligei anga a Sineisi. I nái go ligei anga a Sineisi taki luku, disi no bun, dati no bun. Ma meke a de na a busikondee sama, yu e ligei. I sa poti en a Facebook. Ma du fu a taa sama, i Facebook yu e poti fu u. Den mu sabi u libi. Den mu sabi u libi fa u de. Daarom meke u abi u sani. Ma den taa sama no betee moo wi. Den no betee moo wi. Den no betee moo wi. Ma meke wi du sani, meke bijvoorbeeld, u te wi, wan pisten mi be taki en kaba, a syow e holi, tapu yali, a sama di wei a moo syatu koto e fende wan moni. Ma te den taa sama e du fi en, den nái du dati. Hei, a mu de taki hei, sowan syow e holi, a sama di wei a moo moi pangi, a sama di dansi a moo moi awasa, a dati. So u mu du en, ma ná a sama di kon moo buku gogo, di moo puu koosi, di moo dongo, ne o kisi a moni, nei. Meke wi sabi fa wi e tyai useefi. Sama á bun moo wi. Ma meke u let op tapu useefi. Arkiman, we luku wan dei, den dei di u de nownow. Te mi kon, da mi taigi taki bepaalde nasi á lobi a kondee ya. Bepaalde nasi nái denki a kondee ya. Wan moi wowtu, a belang fu a kondee ya den nái denki en. Arkiman, da yu e luku Guyana tide, e buweigi heimel anga goontapu, taki a gebied Tigri na fu den. Arkiman, da a geesi u e siibi, u e mumu. A sem Guyana di e ligei anga u taki, te nownow den go moo faawe taki den e protesteer, taki a kaita fu wi, u mu poti a pisi de. Ma du fu a kaita fu den, noiti u taki sani fu a kaita de. Bika nownow san mi e si, u wani toon OAS, secretaris fu OAS. Dus u ná a toobi fu seli Saanan fu Guyana sa stem gi wi. Eigi belang. Eigi belang, eigi belang, eigi voordeel. Da u e seli a kondee fu mi eigi saka, mi eigi nen, mi eigi balinen, da u e seli Saanan. Da yu o kon leg mi uit taki ya, mi mu poti yu ete, bika i lobi Saanan. Sowtu lobi i lobi? I lobi Saanan. Arkiman, i sabi sama lobi Saanan? Wi di de ya. Wi di de ya, di altijd u buulu lon gi a doti ya. Di altijd a bai sa opo, ne en feti wawan, a dede. Wi di buulu e kai ya. Wi buulu di na a kondee ya a lolo. U lon, u kon a ini a kondee ya, den tyai wi kon. Taawan kon a u baka, ma somen wan fu den, den nái si denseefi enke sama fu a kondee ya. Den nái denki enke sama fu a kondee ya. Na soso a mama bobi ne den e soigi. Na a bobi meliki namo den abi fanowdu. Ma den ná a toobi fu a mama dede, den nái onderhow en. Daarom meke u luku bun. Omdat op gegeven moment, gas en oil e kon, ma san busikondee o abi ne en? Sowtu sani busikondee o abi ne en? Arkiman, da yu e luku na a dei tide, da arkiman, te yu e yee peesi e seli. Lanti kantoo, den osu fu lanti o seli. Sama o bai den? Den bedrijf o seli. Sama o bai den? Arkiman, op gegeven moment, u e onderschat a sani ya, u o de a ini wan kondee. U o de a ini wan kondee, da a doti di u e waka ne en tapu seefi u ná abi. U o de a ini wan kondee, da efi yu á luku bun, da a winta di u e ali, u o abi fu pai fi en. Wi o de a ini wan kondee, efi yu no luku bun, da bepaalde buurt yu no o man go, den o sutu yu towe. En bika yu ná a goni vergunning. Arkiman, te mi sidon ya, da ná rasiaal sani taki mi e steek sama. Ma na a waarheid mi e taigi wi. Tide 12. Tide 12 februari. Te wan dei o kon wo taki hei, a sama de baa, a be taigi wi baa, a be bali u baa. Efu u no luku bun, ne u go so doo. Neks u no o abi. U no o man waka frei, i no o man du disi, i no o man dati. Ala den sani di yu abi, toilet seefi de, efi yu á luku bun, a osu fi yu de seefi i ná o abi en moo. Fu a libi, a systeem di we si. Fu a moni di e daai a ini a kondee ya. Fu a moni di e nyan a ini a kondee ya. Ma san pasa, u yeepi den poti de fu yeepi nyan mi a moni. U yeepi den poti kon na a posisi fu nyan mi a moni. A daarom meke u mu e luku, kande kasi kasi, saka saka seefi u á e fende. Den be e faaw e dede kaba, now a o gi den zuurstof. Arkiman, da yu e luku san e pasa a ini a kondee. Mi ná abi furu fu taki moo, ma u luku anga u eigi ain. Busikondee sabi san we du. Arkiman, te i de a ini a libi, efu na uman wawan, aluwasi i e lolo anga wan uman sama, yu anga wan sama de, a ini i mindii, i e lolo a ini mati, i ati mu boon. Arkiman, te wan sama ati boon a yu, da ai taigi i san ai denki fi yu, fa ai si yu. A daarom meke te a sama ati boon, da a o taigi i taki, i si, yu á mu meke mi ati boon fu mi á taigi i san yu á mu yee. Yu aliki? Yu á mu meke mi ati boon fu mi taigi i san yu á mu yee. Arkiman, te wan sama di, alwasi na yu uman, te a ati boon, da a o taigi i fa ai si i. Da a o taigi yu fa ai si yu. Mi taigi u kaba taki, den sama di e taki tuu na atiboon sama, lawman anga pikinengee. Arkiman, wan lawman, a fa a si yu, a so ai taigi yu. Fa a si yu, a dati fi yu ai taki. Efu a lawman si yu a wan peesi, ai taki mi be si yu a sowan peesi. Efu i mofu e tingi, ai taigi i taki i mofu e tingi. Soseefi wan pikinengee tu. Ma wi enke gaansama ya, a pe u e pee lobi, u e kibii sani gi sama. Kande ná altijd u e pee lobi, ma u e kibii sani. Te i lobi a sama, da yu e kibii sani gi en. Efu na wan du a abi, yu á e wani taki en, bika yu e fii taki efu i taki en, a ná o gi i moo, efu na yu uman, efu i taigi en wan sani, te u go didon a ná o gi i ana na a nunu. Efu na wan manengee, efu na i man, yu á o taigi en bika a ná o gi i moni moo. Ma te yu ati boon, da yu o taigi en werkelijk fa yu e si en. Daarom meke te yu anga wan sama e libi, alwasi a wan, meke a ati boon wan leisi fu a taigi, te a o taigi i. Da, en soms, behalve dati, ná ala grap na tuu. Son leisi wan sama e meke grap fu luku fa yu e reageer fa a sani de de. Wan sani di e pasa, son leisi a de so tuu, ma ai meke wan grap fi i sa si fa, fa a mu si fa yu e reageer. Dus ná ala grap na sani. Daarom meke den taki, peepee siton e kii doifi. Peepee siton sa kii doifi. Yu á mu luku na wan se fi en namo, i mu teke en ruim. A peepee di a sama e taigi i a sani de, efu taki ai meke grap, a abi wan sowtu diepte. Te i go sidon da i taki, hei. A sama ya taigi i wan sani baa. Ete wan leisi, efu i wani sabi fa wan sama e denki fi i werkelijk, te a ati boon. Te a ati boon, da a o taigi yu fa ai denki fi yu, fa ai si yu. Echt. Biibi mi, a toli di mi taigi i ya, na a taki e taki goofu, ma ai puu fini. Ete wan leisi. Meke u luku fa u o tyai useefi. Meke u sabi fa u o tyai useefi. Ma a sama di sabi, ma a sabi taki a sabi, leli en. A sama di sabi, ma a sabi taki a á sabi, luku bun anga en, u tyai en go na a wan se. A sama di no sabi, ma a no sabi taki a no sabi, na wan dwaas, ná waka na en baka. A sama di sabi, ma ai du enke a á sabi, dati a wan koniman, waka na en baka. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de a ini baka. Bye bye. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.